Мокшень ялгат, шумбратада! Тячи ули азондомазе. Вага мезень колга. Инголен сервиз чайнай. Тя сервизти 40-да лама киза. 80-це кизотнень, 1980-це кизотнень тя сервизть тядязе-алязе ускфтозь радняньконь кядьста Германияста. Ваность, кодама раритет, тяса тяштьф: Made in ГДР. Тяда арьсе, што тя рдазу, тя сембе шовафт алксна. 40 ламода киза тя сервизти, шарьхкодесть, што синь сембе крайсна шовсевсть. И вот тя сервизть ускозь тейнек Германияста, алязень аканц стирец. Рузкс мярьгомс, алязень племянницац. Синь тоса мирденц мархта служасть и ускозь. Мзярс мяляфтса, шабакс и оцюстонга, тя сервизсь ащесь сервантса. Кивок сонь ашезе таргсе. Аньцек таргсефоль сон, мзярда эрявсь урядамс сервантсь, то есть шнимс эрявсь сембе. И вот тяни тя сервизсь пачкодсь тейненге. Минь явоськ пачк сазорозень мархта, колмонь-колмонь: колма оцю тарелкат, колма чайнай тарелкат, колма бокалнят и вага тя лофцонди сяканянясь. Мон арьсян, што аш месть сонь кирнемс сяда тов, эряви сонь нолдамс тевс. Пяк шуванянят крайнянза тя, как, мезнень, бокалнятнень.